Mwineri kethia kia itha, indi uria uri nkenye ciao i. Aha, ihi. Oh yes, ndinera kethia kia itha nontu imbiji ugwe kiongozi uri au, ugwe ugwete mubango jwa the Cietu Show mbaru, the Cietu Show kuma narua mwanka Sunday iu ingi ithingatene ikethirwa ina apa kirugu na njuthi ina murojo riga, niuntu turi na baba Aiaya, mantu enajo, nkwaga ya enacio, nkwaga ya inthongi cia Kimiru, na akethirwa agitaramaga mantu mwanya mwanya kumira ntuku ya kiumia iji, mwanka iu ingi, na iu ingi, na iu ingi, na iu ingi. Turi aja uju tukureterete mubango jwa The Cietu Show na njira utamigua kairi na kirira utaigua guntu kungi tinga o aja. Ntaria mono, tiga twite kiri mubango juu, na uria ofisi nkwaga ya jaiji, cieta na mbere gukwijira, na aana betu na antu betu bonthe bamenya Kimiru. The Cietu Show, this way please. Reverend Doctor Mwithimbu. Nubui? Ndi o mwega. Ndio. Yawe. Uronto atua mwari. Naitwa Mwari Ombaria. Ombaria. Na ndi o mwiriga jwa Bombiti. Uri Bombiti. Ii. Ibubwega mono. Kwate ugeni kiri mubango jwitagwa Cietu. Cietu. Aria twaragia mantu jetu. Jaria bwaragia jenu. Tukaina cietu. Tukaina cienu. Ii, na tukeja na cietu tu. Ii, kindi kiria ndirona, ndonere kanyamwere ga nja cietu ri. Ii. Riitwa Cietu. Ii. Imisspelled. Aigwe? Ii. Ehe. Ndeandikija Gikuu. Riwathere kwandikwa atia? C H. Cietu. Ti C I? Cietu. C H. I E T O. Wow! Uu ni mugeni wetu narua, Doctor Reverend Mwithimbu, na agatwira we ari uu, ukwigua ngwitano, ntwire kwandika gipindi giki C I E T U. Ambira, "No, C H I E T U." Reverend? Ui. Wi Reverend, wi daktari, na ukwambiriria na kunditana. Wi uu? Who are you? Uni ndi mukuru o Kimiru. Ehe. Ukwigua? Ii. Ndi mukuru o i. O Kimiru? Ini spiritual leader wa Njuri Ncheke. Ehe. Wow. Ndene Miru yonthe. Spiritual leader wa Njuri Ncheke. Yani Miru Tharaka. Ii. Ini spiritual leader wao. Fantastic. Na mwiriga jwetu jwa Bonyai. Bonyai. Bonyai iri Kang'inyo. Ehe. Chugu jwitagwa Amunju. Amunju. Wete Igembe. Ii. Utiakinya Kanuni. Ii. Kwina Amunju. Amunju. Iu no Bonyai? No Bonyai. Fantastic. Fantastic, fantastic. Weta Thura. Ii. I Bonyai. Aha. Na ndi kwigua mwiriga jwetu uria jwi jumunene. Na no jumwe. Indi nti aumite Abogeta. Abogeta aja gwetu? Au kwenu. Ii. Na ndi mburia jangi. Na wi mwarimu? Oo, ni menya kwamba kunditana. Ndamenya ugo nditana. Uni ndi mwarimu. Ii. Ndambiririe kuritana, ambuge ndi mwana munyi. Ii. Igita ria emergency. 1954. 54, ndi baba uma detention Manyani. Ndaritaga na cukuru iri Gaitiaja, igwitwa Mukongorone. Mukongorone. Indi ntaritanire gita riraja. Kwou wi mwarimu. Very good. Na ndacoka ndeta kuthoma kairi. Ndeta ndathoma. Ehe. Ndaendelea ndi mwarimu. Ii. Inditanite primary schools. Inditanite secondary schools. And now? Na inditanite kinya university. Fantastic. Inditanite Nairobi University. Miaka 5. Inditanite KEMU. Ijira ya? Inditanite Kenyatta University. Nice. Nandi inditanangite mawe. Na inya narua nukuritana. Kinya narua no nkuritana. Nontu ka muntu atendaa gwikumia. Inkwona nandi ukamatite twinto twaku. Ii. Netagwa Nkariunga kana etagwa mbio? Into biri to mauku mauku, tijoja jaku. Iu irong'o. Tijoja ja. Iu irong'o. Kou naro tukathoma. Nkariunga, ii. Nkariunga yekari ja mungi. Ii. Indi itigwatene uria. Ii. Ikari uju. Aha. Okay? Yes. Yaani itikuthika. Ii. Lakini ina ithiru, ii, na ikejirira ikagwata au. Iu niyo yari Nkariunga. Very good. Muthikirira nandi nukwona naru tukathoma. Tukathoma twi na mwarimu. Oh, ugwite muthikiri we mutegeri. Ii mutegeri. Ii. Ari gakuthoma kinywe. Akathoma. Mugeni okwa narua. Mugeni okwa Reverend. Yeah. Ankuwira mugeni, I mean, uria ututegete ari umucii, ari Meru, ari America, nontu tutagairwa kunthe. Ii, kuma diaspora. Tukathoma narua, na ntuku ya narua ndienda tugwatanira na mwarimu, na ti ntuku ya narua aki, tukethirwa tukari o aja uju guti no mbitite, nontu kaingi mbugitaira ipindi nkauma aja ngeta aria, narua ntiuma aja, mwanka twarie na mwarimu wetu narua, na Jumapili iu ingi tukiaragia nwe, na iu ingi tukiaragia nwe, no iu ingi, nontu mantu jaria najo i mantu jamaingi, na ntikwenda kujukia kanya kawe mono mono. Narua ndienda twariria mantu jetagwa spirituality ya Mwafrika kana Mumiru. Nontu kwio ndathomete ndairwa atiri, if you don't know your roots, yes, anybody can tell you who you are. Yes. O muntu no aja akwira ugu ari ugu ti Mumiru, ugu e Muamerika. Narua ndingenda tuthoma mantu jaria ja spirituality yetu. Yes. Na nontu kaingi ituku ituga kaba tene, indi nyokera muntu ete acoke mantune ja tene jamwe, tutiji naria jambiritie na ina jari. Kwi ngwitikia no tuthomithie mantu ja the spiritual leaders ba Meru in the society bari bao. Na ndere, mbere ma kugweta mugambo spiritual, ii, i Gichunku. Ii. Nandi gukwenda gukireta ndene Kimiru. Ii. Nou mugambo jwita jwikura. Ima. Lakini ndenda kwira antu baba, ii, ankuburomba, ii, na nthoni nene na gitio gikinene, ii, bukendeni kuunganagia, ii, Kimiru na nthiomi ingi. Ehe. Niki, ii, kabugutethereria kuura Kimiru? Antu atwikaria. Antu abui bukuria Kimiru, kabukoraga. Ngwitikia tukwigua kau. Na bukenda kwaigue muntu okuuraga Kimiru. Ii. Nontu Kaura o Becha au natwirire tukorota Miru. Ari. Na ndarega kuuga tukorota njuri. Ii. Nontu niu augire, indi kaugaga tukorota Kimiru. Na gikaura. Na ikete mitu na murango na gikaura. Bukaria Kimiru kiongwa nandi gatwije nandi kiri mantu ja Mumiru akuraga atia na nkuaga ya ciagwe ciari? Twambirie au. Nontu uririe mantu ja nkuaga ya, ii, cia utethereria muntu akura, ii, akimenyaga Mwathani uu wamumbire. Bwa mbere, tukambiriria akui o aja. Mumiru akiuma na aria aumire, ii, atongeretue i muntu witwa Mugwe. Yes. Na tukiuma Rukanka. Ii. Rukanka ni rutere rwa iria. Ii. Ntegweta iria itune. Ari. Iria itune no Mugwe waringire. Yes. Riratuikana, antu baromba kuuna. Ii. Lakini tukweja, itwejere, tweja twakinya antu ugatega ndene ya map, iria bugwita map. Ii. E nthiguru, ii, no wone antu gwetagwa Meru. Ii. Twenama, tweja eriene. Ii. Riria bugwita Lake Victoria, twethira maitha. Ii. Twatiga muntu ugwitwa Mukisii. Ii. Nio bwitaa Kithii. Kithii. Kisii. Yes. Twenama. Twatiga Meru Arusha. Twenama. Ii. Twethira Rukanka. Twina mugo, twina Mugwe. Twina Mugwe. Ii. Hai, twariende atwitire eriene na twaumite eriene. Ii. Twaitia. Tweta bwa urio. Tweta twakinya antu gugwitwa Shungwaya. Shungwaya. Aria mumero jwa ruuji ruru rwitagwa Tana River. Tana River. Aria jutonyere eriene. Au nio twarungamire. Ikwagire na mantu jamaingi. Itwathirwe ni nguo ntune, indi jau tukaria rugono ruu kairi. Tukaria ruu, ii. Nandi bautwa mantu ja kuthithia jana, ii, ja marito. Ii. Ria mbere yatwirire, twerirwe i munene wao, turite ng'ombe, ii, ikurika ntaka enjeru. Ii. Iu turathiria. Arauga arienda turite muthemba untongu. Ii. Kuuma irinyene kuraja, tutiringithitie na njara. Na njara. Na bau turaingia. Na bau turaingia. Ii. Akwigua? Arauga na ndiri, ndienda kiratu. Ii. Ndienda i. Kiratu. Kina gue. Ii. Kunthe. Ii. Nakio turathithia. Turamunenkera. Hai! Barona muntu uyu tutiumumba. Ii. Munene arauga atiri, ndienda itumu. Ii. Ndimuntite nthi na ndimuntite iguru. Iguru. Ehe. Riu irio riaturemere. Au ruuji rwaimba. Ruuji rwaimba. Ehe. Rukiimba. Ii. Twarania ni ata gwakara. Ii. Uria ututongereria na urombere Murungu i Mugwe. Etagwa Koome Njue. Aha. Etagwa Koome i? Koome Njue. Koome Njue. Ti Kaurobechau? Kege, umenye ntwire mbiji, kwari na Koome Njue na kwari na Mugwe. Ari nowe Mugwe. Koome Njue. Nowe Mugwe. No ari Mugwe. Niwe warombaga. Niwe waringagia. Lakini ukaigua kuringia, uriuga ni iorogi kana imwa. Ii. Ari, karombaga Murungu. Kwou twambirie au na nandi bakarita kigongwana. Ngugi ya Mugwe yari urombi. Urombi aki. Na gutongeria antu uria bakathingata mantu ja Ngai. Guti ngugi ingi, guti ngugi ingi akaringithia. Kurita i? Igongwana. Igongwana. Uga ti mantu ja kirira kia Mumiru buririe. Muthinjiri Murungu uria munene. Muthinjiri o Murungu. Nu arita kigongwana. Tukiuma nau, kwaritirwe kigongwana kia i? Kia gaita. Kwaritirwe kigongwana kia muntu. Ii. Nontu mburi itatheraga. Ii. Kuraritwa kigongwana kia muthaka. Uria waciitire Gaita. Turia. Na ugeta Tigania, ii, nukwithira mwiriga jwa Antu Baita. Baita. Aracoka kurerwa mathinjiro jaria twekaira, ii, igongwana rikiritwa. Kuratuika ri. Na ungi ukaritwa. Muntu ungi ukamama. Uu niwe wetirwe Muthetu. Muthetu. Ugeta Tigania no withire Muthetu. Ii. Acoka irito ingi. Auga mburi ijeraga kuthera. Ini nkaritwa. Ii. Aetwa Antu Baita. Na ugeeta Tigania no withire i. Antu Baita. Antu Baita no. Ungi? Nandi ikigongwana irio kionaniria atiri, ii, uria gukathithua atukathama. Agwita ari, aroria. Aroria mburi iu, ii, ya muntu. Iu, ii. Kuroneka tukathama. Arerwa arombe, onanie twithama atia, nikenda antu baba batikeje kugita atia? Guturigiria. Ii. Nguo ntune. Mbere twenderea na rugono ruu. Na kukuritana nandi urombi. Ii, mbere yo twitana ri? Tiga twite o ja kidogo, kwina mukuru ungi mucore okwa utumaritie. Yes. No utumaritie ntuku ya narua. Na nkwenda kubacokeria nkatho mono nontu bwa kugwata mubango juu jwetu mbaru, gachagacha iu cionthe cha kwitia kwinama, antu bagwitwa Daichi Farm Sausages, na bau i antu bagitite sausages inthongi, na antu baria bendete kuria nyama cia ngurwe, ukethirwa uri Meru, ugetanga aria Polytechnic ya Meru opposite, ukethira aria bakwendia ngurwe, wetia Daichi Farm Sausages, ugachiethira aria, na ugatungatirwa na njira imwe ya gitio mono, mono, mono. Ibo batugwete mbaru narua. Ibwega. Na bambira atiri, mbere nyamburirua, twagara kwaana, undikanie nkunengere katheti gaku, wikire Bajoju Sausages. Oho. Cia Daichi, nibo batugwete mbaru, tugacoka kairi, o au ukari ongwa, au ukari mbiji nugwete au na gacero tepu, kenda tucoka o kairi. Ibwega. Ibwega. Mbwirire narua uni nti kuuma Meru nterekia mukuru uju ugwitwa Reverend Doctor Mwithi Mbuno, ntwena mantu ja mathongi, mantu jena kirira, na agita na mbere gututhomithia. Mwarimu ari mbira uni, kama no ntimenya ukira, no ntumenya ndi mwarimu kuuma ndi muntu umunini, na nkamwira i sawasawa. No kairi ngwate achore betu wena miraja mugutano bario, wethira ukenda pipes ciaku cia ruji, pipe iria ukenda ya njeku, ukamatuka ngare kiri Silver Spread, na bongwa ibambirite kamanu twi amwe ja kiraka na ngamu, nandi nabo no batugwete, kutugwata mbaru kiri mubango juju jwa The Cietu Show. Na narua, ei, kithomo nandi, ntura kubwira mambo, mantu ja mboa, ibukwona nterekanagia bwinjira amwe, nontu nandi nukwigua uria mutaaramu agutwerekanirie jo, tukwigua mantu ja kigongwana, tukwigua nteto cia uria kigongwana kiu kiari gikinene, gitiumba kuringirua na mburi. Ari. Kiaringairwe na antu. Na mburi itingikurorua. Itinging'ana. Iti, erorerua irarega guciuka, mbugu irarega guciuka. Mbuzi haitoshi mboga, hata kama mbuzi ni mboga. Hapo ilikuwa itoshi. Mbugu irarega itaciuke u? Guciuka, ii. Nandi kiraa no mwanka no muntu aritwe kigongwana. Na kithomo kietu kia narua i kumenya aria Amiru uria twarombaga, na nukwigua maromba jaa jonthe jarombagwa ni mugwe, ti mugaa, i mugwe. Na ikio nandi tukonerua i mwarimu wetu, mugwe ngugi yawe yari iriku, aitaa ngugi ikari, na uria mugwe akarakaraga, na ina abetire, nontu ni nte Taigwa mugwe na Nkabwira. Mbwire ga uria twari nwe Tharaka. Nkabwira. Twire. Irio mbwirire mugwe, mbugu yuciuka. Iria onere nandi no mwanka tuthame. Tuume mbwaya ijiri. Irio twaitirie. Titwi bau. Twaitiana. Twiruka, twi tugomene na River Tana. Tureeja mwanka Tharaka. Tharaka aja. Nio twejire. Tweja, nio iganjo rietu ria mbere ria Mumiru, na Mumiru wonthe aumite Tharaka. Kwigua bau? Aha. Tukara gwakara, gwakara, ntimenya ni igita ring'ana. Indi twaitirie around 1300 au. Ndene iria bugwita 14th century. Yes. Tugwitia, twakara au, antu baingia, gwatuika nandi no mwanka tugwate nthi. Tuthamia kairi? Tugwate nthi. Oo, aha. Amaitha najo, kauti bangi bario? Itwethire antu babaingi, na itwarujaa nabo. Mbere, bamwe baraitia ibo babugwita Chuka. Chuka mbiri etagwa ata, ti Chuka ungo etagwa Ari, Chuka. Nkwirire Gatumbi. Gatumbi. Gatumbi i town. Town iria Chuka etagwa Gatumbi. Iria town ya Chuka niyo itagwa Gatumbi. Oo, ndiuga i Chuka yonthe, ehe. Chuka ni antu. Kwa bamwe baitia bwa Chuka? Be, Chuka yaitia. Ethingatwa i Muthambi. Muthambi jwaitia. Yes. Batiga kianya gitigati. Nakio kietirirwa ni, ti Muthambi, sorry, Mwimbi. Mwimbi. Mwimbi jwaitia. Muthambi naju jwaitiriria gatigati au. Na twinthe nturiro yetu, ikiri Mara. Tutegete twinthe kiri Mara? Ii. Nturiro ya Mumiru yonthe yari kiri Mara. Nturiro uriminya atia? Nontu nandi twinthe ndikwira nturiro. Naria bugetira. Tutegete kiri Mara? Butegete u. Ii, nturiro. Nandi kurauma uu. Bangi bareja uu. Aria barungamire mbere ni antu gwitagwa Rwerea. Rwerea? Kinya kethira ibethire bamwe bararungama Kirima Gieku. Uraigua Kirima Gieku wa Gaiti? Ndaigua thai. Bararungama. Tukwenja tugita Rwerea, iratuika. Imwe ejeja ararungama kirima gieku. Nkugite bukai. Tukithama riu rionthe ri, mugwe no umwe. Mugwe no umwe. Na no kwethira na rutha. Na no kwonania uria gugetigwa. Kege. Guti mantu jakuruka, jatiambite gukurukwa i mugwe. Kuringana na nibu nkwenda Mumiru kuigua mono, ehe. Bweta butitongeretue i Mwathani. Okay. Na uria niwe ukareta mantu ja Mwathani, i muntu ugwitwa mugwe. Nontu niwe naitheretie. Ethairwa ari umutheru, na mugwe atari akabairi. Okay. Kwethirwa na kabairi gutari. Mugwe, mwana o mugwe, onto murume o mbere. Bateetaa kuritanwa na aome uria bwarita, ja babangi baritanairwa aome. Baritanairwa nja ni akuru, na bakuragua ni akuru. Mwana uju ri, akomba mantu jogwe, kana atiumba? Warekire akuru bakamenya. Mitire gwe ri, imitire yo Murungu, kana agaikinyanga. Arema. Na niwe mwana wa mbere. Arema, agategwa mutano ng'ina ungi. Itari ati mwana wa mbere niwe waeja mugwe. Ni muntu uria bona ai no muntu, no mutheru, na wendete antu, na wendete Ngai. Uu niwe waeja mugwe. Niwe mbere atira acwairwa mwekuru. Ukira? Agacwirwa mwari uria akagura. Niwe uthujitwe, akamenyeka, imuka ukarungamira njewe. Imuka watongeria antu. I muka bugatuma mukuru ogwe aejanaga jaria jagirite. Atagaciungania. Ati mbociungania. Ii. Nandi ri, igongwana iriaritagwa ria gutema mwari. Kwigua detail. Ria gutema mwari. Meaning, nandi ndaria Kimiru kiu antu batiuga nkwaga nthoni. Aria gwa Kimiru tukathoma. Ethairwa atonana na antu murume. Na ikwari na kigongwana kiu. Ii. Uu ethairwa atonana na antu murume. Mwekuru na omugwe. Mwari uu. Muthaka kinya uju nwe nuntu baturaa nja ethe. Ethairwa ai muntu utainyanga nari. Ikio giatuma aana ba mugwe baritanirwa i nja. Wau garuni. Na ni akuru babaritana. Indi taka gutiu batonagua. Ari. Ibonagua uria gwakara na uria gukara. Kariri karia nako ikamwiriga juria jwa aria ekuru ba mugwe baumaga. Tukuria, ikwari na mwiriga juria jukauma ekuru ba mugwe? Ii, ikwari na miriga kinya kigongwana. Wow. Nandi kwi muntu uramburitie gitumi kia miriga, nandi nukwigua, miriga netuma antu bakomba kumenya antu bau i antu betharwa bakari, i antu ba ngoga, antu ba maitha, mantu ba, i antu bariti, baturiku, mwiriga. Very crucial. Nandi mwiriga jwari rurijo. Rurijo, ikwari na rurijo kinya rwa igongwana. Mwiriga juu jwa igongwana ikugwekagwa mburi iria ciaritagwa kigongwana, ng'ondu. Come on. Ke mwiriga juu? Mwiriga juu jwakaragia into biria bikaritwa igongwana. Wow. Na ibo batongagiria mugwe gwita kurita kigongwana. So, hold on. Mugwe ena mwiriga juria jukanenkaira agwe aka, ekuru, na mwiriga jungi jwa igongwana bia mugwe. Igongwana bia Kimiru. Bia Kimiru. Ii. Mwiriga jungi? Juu i mwiriga. Lakini batugwita atungatiri ba Murungu. Mukuru o nja, mukuru, niwe wari muriti o kigongwana kia njegwe. So mukuru nabo awe inya wi spirit ikamugwe. Imenya kauririe, kauririe Kimiru ri. Kwethairwa gukaria atia mantune ja antu bau na Murungu? Jo Murungu, ii. Jo Murungu. Ino ngukwira nandi, o mukuru, o mukuru nwe uritaa kigongwana njegwe. Koguo mukuru, nwe utongairia. Koguo indi Amiru twaumara, twaumara oome. Ki mwiriga? Ikwari na mwiriga jaria jwatongairia. Kinya mwiriga, oh, okay, go on. Wigua? Ki mwiriga juria jwatongairia, nwe nandi uria utongairia ni umwe wa akuru baria bethairwa ba mukuru o Njuri Ncheke. Yeah? Mukuru o njuri impingire. Mukuru wa njuri impere. Mbere wenderea. Now. Mwanya imbio, incheke, impingire, impere. Nandi tukauma ntetone iu. Sawa, ni endelea. Nandi, njuri. Imbwire naro kwina mantu moto sana. Njuri itaritana muntu wonthe. Ii. Yaritanagwa, eritagwa muntu ukwoneka, mitire we, imitire atiumba kwiringania. Muntu umutheru, muntu utari maramari, muntu utaragia urongo, muntu utagagia nthoni, muntu mwamba. Ugwataira bonthe nthoni. Ii. Nontu mwana, uti mwana umiru wari mamira, uti mwana uri ngithura, utwe mwana wari mamira. Ari. Ari. Wow. Kwoguo uu ari mutugi na mumenyeri antu bo. Bonthe. Bonthe. Na niwe mukuru uu wa mwirika juu, nandi niwe ukamenyera. Nandi niwe utongairia kenda kigongwana. Nandi muntu gwitwa Mugwe omba kugita atia? Kuthiria igongwana. So aria kwina Mugwe, aria iguru buru kwina Mugwe, gaita iti kwina mukuru wa mwiriga. Ii. Indi mwiriga jwa igongwana. Mwiriga jwa igongwana, ti mwiriga uu. To uu. Nandi kethira gwetu gutina mwiriga jwa kigongwana, tugeeta o Ari, twari gintu kimwe. Aya, ja Mugwe, ja Mugwe wa Imenti. Ii. Uria wari na aja. Etagwa atia? Baria mbiji ni ana bawe. Mwana ogwe uria mukuru etagwa Professor Makuyu. Ii. Arakuire about 3 weeks ago. Kwao i Kiria. Aja. Aja Kiria. Nukwona ukinya Kariene, ukinya Gitune, tonyera au. Ena mira au. Uti akinya Kaongo. Ii. Au nio Kiria. Nau nio kwari kwa mukuru. Mugwe. Wa Imenti. The Mugwe of Imenti. Nandi ri? Aya. Etera baba, etera. Umpangirire nteto. We, baba, uti no etite. Uni ningo guti no mbitite. Indi ntuku ya kiumia iji narua ikuthira, na tutamenya mantu ja Mugwe jatathira. Ikio nkwirire uni guti no mbitite, na baba guti no etete, Reverend guti no etite, niuntu nteto iji ntikwenda tumiariria na mankau. Tugei. Ii, tugei. Bagu, bagu. No mwanka tumenye naria tumite, kenda tumenya naria twitite. Na ikio kairi mbugire tukiambiria mubango juju jwa The Cietu Show, ati ukethirwa utikumenya miri yeku, if you don't know your roots, inya mwiti na njira no akwire ugwe wi uu. Indi ukethirwa uciiji, guti muntu ukakwira ugwe wi uu, ukamwira ari ni aibu. Uni ndi ong'ania, ndi ong'ania, na ndi mumiru kabisa. Jontu ngukwira uu atiri, itangara kiri YouTube, imbiji no uri, inya ka button ka gu subscribe, na kethira twi nako Facebook-ni, inya button ya like na ya follow, na tukirikiria mubango juju, inkwenda gucokia nkatho inene mono niuntu bwa baria bombite gutuma mubango juju jwa The Cietu Show jugukinyira na njira injega. Umwe i Weru FM, I mean Weru FM na Weru TV, nkabacokeria nkatho na njira ya mwanya. Bangi ni The Daichi Farm, baria bathondeka sausages ciina mwanki ja untu buriga, na bangi ni achore bangi betu baria Mugutano betagwa Silver Spread. Silver Spread aria ukethira pipe ciaku cionthe iria ukwenda cia gwita ngugi njeku, cia irrigation, cia plumbing na nae nae, ugaciethera aria Silver Spread Mugutano. Na ibo batugwete mbaru kiri mubango jwa The Cietu Show. Au angi, tukathirikiria na side iria ingi ya studio with the band. Na tugachemania waja, rugono rutathira, wagwatie TV yeku ya YouTube next Sunday, ugatethera tukari nthiguru waja Alba, niuntu Alba nabo ibo batugwete mbaru, aria tukumba kuringira gipindi giki, I mean, kugwata gipindi giki. Kwou nagwe, oiku ukenda kuruma tuire tutarami, joaja Alba bagutaramire, na nyoenda kurara nyomba iria nukwona turi keguru aja, nyomba intongi karigaria. Ibo batugwete ugeni, na ibo batumite mubango juju jutukinyira na njira yerekene. Na, daktari, ui, ukoma uo ri, Sunday wingi twite na mbere na rugono ruriku? O ruru. O ruru. Na urikana na nkwirire ndi na kagena gaku ka Daichi Farm. Okay. Ngakunenkera wana. Bwega. Au angi. Kenya bo Mwathani abekathithia bwega. Kabisa, na abatharime. Amen.